No hin mane original hijira angkom, no asindé hijira kabo émna na. Pang bai rubo duita tinta ngo duin. Agot dungo jeneke nolu okkai feeling dém sí kalang, Hindi lo tali, émna odo bujiyé. Than ngolukké prothom pé ngolu milbo pé jonmo poda. Dé, odokké pisot ngolukké asindé na. কমপ্লেইনটো গুৰুমাৰ ওচৰত আহিব। হিজৰা মানুহ হিজৰাকে বদনাম দিব ন। হয়, হয়, হয়। আমাৰ ইয়াত কমিউনিটি আছে, আমাৰ ডাঙৰ, আমাৰ গুৰু, মোতকে ডাঙৰ আমাৰ মা আছে। হয়। ইহঁতে জানে, মানে কমিউনিটিৰ মাজত মানে বেয়া হ'লে বেয়া কথা ন, এইবিলাক বেয়া কথা পতা মেলা। হয়। সেইকাৰণে আমি মানে কালি সেইটো কৰিছোঁ, সিহঁতক বুজাইছোঁ, বহুত বুজাইছোঁ, সিহঁতে নুবুজিলে মানে সেইখন। Hello, Mising réngam, Dungsumikoné YouTube channel sopé lékoda takamém kumríksudungkung. Siron nolum bottépagné ngolu update ko bomabíl gítakkung, karon ngoluk Jiburi kokki bík dungko jaga dopé gídan gíla luposunamé dung. So bím luposula ngolu dekko kinmanam agomém kinto. Ngolu buluk édé rasmatang kídí dokki sin luposuka, ba buluk édé botté botténé সন্থাৰ ok tani kídí dokki luposuka, odok president secretary kídí dokki luposunamé ngoluk video dung. So nolum sirok video so appídém léngkanyé. Pak Jiburi bulu aila dune. Ba Jiburi bí Mising homaj sopé gílai kune gílatkumabone. Jiburi bí bidai bidubone Mising réngam sin. Édé appíngdém nolum sirok kangkanopé buluk aík nappang kokki lusunam video nolum léngkanyé. Émpila appílopé sémpé lupa lékdung, video sém kanggel appíng like, comment, share odok anu viewers kídí subscribe penamdém ajjakoin mikpansiyok. Réngama appíng ngolu video sém kalíkpolai. মূল বিষয়বস্তু dém lubiyé, odok gotonat kabikaji. So ngo bí, ngo mane édé kídík buluk rule kídím kinmangai. Odokké ngoluk ngom tuli dung émna guruma bí ngom aipé gogla dungai, Mising nom, anupé famous da, nom appíng kangkinda. Haida tuli émul ngok sop gípola émna bí gogdagai. Odok sindé rule dung, Jiburi nom ngo aima manggé mang, no gípola. No démpé tuliyo. Odokké ngo okkaiko pamapé no démpé tuli lama. Odok sin aji bottak duda. Kintu ngo édé kídík kinmangai. Kinmala odok bí goktok tul dungai, odok Kangkan bí lukang, okkai ngo mi guruma émna, bul buja bujim lubipo. Accha, accha, accha. Odok bí lukang guruma bí ngo mangka, ako bulu da, ngo idubong émna, ngo hin mamursito, émpi odok ngo lukang, no guruma bulu kolo guruma. Émna mane bí ngo luto, aima luto ngo guruma sém. Pítkamínsulai gígamík dogílai. So émna na, ngo hin mane lumurto, karon ngo tu ayup kinmangi. Ngo bí ngom aipé Payal gogdai, no gítokto, no ngo kangkindang, no video kalang aipé ma puda. No hin mane original hijira angkom, no asindé hijira kabo émna na. Pang bai rubo duita tinta ngo duin. Agot dungo jeneke nolu okkai feeling dém sí kalang, Hindi lo tali, émna odo bujiyé. Than ngolukké prothom pé ngolu milbo pé jonmo poda. Dé, odokké pisot ngolukké asindé na. Ngolu hin hijira lo mane tolíklada. Émpi anuko bí gogdagai kintu ngo bí, ngokké bul ka, ngokké pakonamko dung. Ngo maka bulu no gíladoni émna, ngom tinam mo pidankang Mising réngam, ngokké bul, ngokké dekko dung. Odok mane ngo hin gísan, gíkang, gítok, pítkamínsi. Ngo kintu puno ludun na. Ngo tu kinmang édémpé bulukké power dungnam dém kinmang. Odokké bí sin, o, no édémpé ngo burma gíla no édémpé luidu, no tanmang. Dekhai kamínsi ne. Émna mane bulu hin bí gajon kídípé guruma suruma bulukké 10 jon ko gítak. Odokké ngo bí kinsubangai, kintu সপোনতে ভবা নাছিল bulu je édémpé bulum tung aipé torture to tu. Pila bulu hin bulu ga okkaidém kapila édémpé bulu kiyen ji bulu bam. Kintu aipé bosai pamna sap kétagai. Odokké mane ngo hin aipé lumurto, odokké gísar na gígamík to tuli lungai. Édémpé ngo okta anyik besiko ito. Odokké Mising réngam hin adupé ngo bidungai. Aida. Kapiyé boni, nolu makeup napé lagida, nolu sira ém napé lagida. Odokké video ida, goma ida, ham hin gídang ékunai. Na appíngé ijang émna kisuman na comment bida, émna émpin luida, kintu appíngé poisa ngam bida dé. Sém lu. Odokké bulu giyen namun pikao nang dukkusila tomang. Odokké mutpé bulu hin aglíng satu gítak, aro bulu hin malang aipé aglíngkang. Odokké luire lain bétanmang. Émna mane odokké édé gotonadé démpé. Odokké hijira lokké bulukké rule dungémdé jodi tanma mílo, démpé raiji saiji kinma bulu pulla démpé mane okkai émna. Ém seikon Mising réngam ngom je démpé léngtato. Émna nolu asin ara do mémabiyo. Nolu Jiburi bui. Agot do kabidagai, jin so video hin bonaiyé nolu odok kali rang mílo. Nischoi. Odokké dil, odokké ngok agí kokkai sé ngo malarumai. Karon ngok hijira ikabongi. Pappu dé hijira ngan puttom nai. Aro pungul gotona solil no. Odok kapu mai sibila émna kummo kummo Mising réngam sé. Nischoi. Odokké ngokké bona bhul dé. Bulukké dé rule bo. Hijira lok ké. Bulukké rule bo. Rule bulukké. Aro ma mai mul ma bujai to. Aro bila ngom bí raijé lo pulla. Septa bo na dumun ajok kato. Aro ngo maimang. Karon ngo ané dé pang ngo. Nai, ané dé to no luiri we. Luinam pisot aro bí tatto maje, ami akom tatto. Bí la su ako airomkubong. Nischoi, nischoi. Bí la airomkubong. Nischoi. Bí la ngo irokom bulu maimang ngoi na ya upa tani ya. Au ngoluk Mising tani. Ngolu bulum gokon paglai. Ngoluk démkelai. Hoi, édéna do. Démkelai ngo আৰু নিজে হাবটি লৈছো আৰু। Hoi. Odokké sé Kangkan émdai. Kangkan émdang, ngom appíng Mising réngam do kangkindo ngom, Dorna Tarka sinelong, karon ngom aminém Kangkan pé gomtang, ngo Jonai Murkongselek é. Mane ngo okkaima Jiburi mai ngok behen pé émna bí gokda, mane ngom galti bikang. Aro lenzing émna koin mane collection da, ngo gíboka, ngo 4 bosor pas agot do ngo collection dagai. Kintu sé Bai buluk okkai do train o collection mai ngo lidut gídagai, ngo kot problem kamangai. Aro bulu gísala tolo collection to, ngo mane lusuka na, ngo Jonai so guruma no galti luma dé. Ngo mane mona mémpika na. Arokké mane bulum gíbotak bonké, bul longkon do gíkam da, odo gídak do bulako buluk okka sila gram game suka. O game sugel lazin arokké mane, o ngom bí punda bona, Jiburi bonaké behen bona, Kangkan no guruma ké, kapil bulum lulaman, kapil no Kajol mo lulaman, kapil bulum lulaman na, bí ngom luto. O, bí ngom ludubon Rosmi, maka Rosmi ngom lududa, Kangkan no kangkindang malang, no room do gílang apong tída, dekadang do lubisdubo da. Ako lubis, ngo i na ko kindu bona behen aiyé hopé gísangge ko lalusona lapé émna mane mélunga bona, kako longkon do ngo bím call kaku. Kajol mo na, arokké yumé train do na, 8 baji do na. Aro kako ngolu hin luta pítkam sé, yampo gíga gítok gítokyé. Arokké léngtakamínsi. No sin aro guruma ngo hin oké Jonai sokké anya léngtakamínsi. Sékon original, sékon duplicate, odopé kinyé pé émna. Mane ngo sin luka. Oké CRC kren lubidak. Kajol bí milbong agom na. Oké bí ngom aima aima luto. Upa ngo kinkangko bí ngom aima, apang kabiksula ga mikok kina, aima aima bí ngom luto, no milbong, no démpíkang, démpé sato, no bí ngom aima aima word bito. Mane ngo démpé, api ko singo iyém na mangai. Mane ké tolo, appíng kato Mising réngam tolo buamuk tolo démpé ngoluk dumíd buka mun sénam mém. Ngoluk ké mane buluk ké 12 jon ko gítang ngoni kan ko, ngolum dumíd dém buto. Ké démpé puttomang 12 punnam dé, ké mane démpé durbol mang. Durbol mang, mane ké thana tolo pin gíla ké mane ngolum apé appíng ka:télung supak YouTube lo Insta lo upload télung. Ngolu ka:télung agin hal kami ko kabik suda. Kabik suda hukun misina mane pina. Ngolu dan pimure mitom néi. Segun mamura mablai mang. Supak ngolu bujikang kubong. Bí Lakhimpur so guruma émna. Bím agot do 2 bosor muro gogdagai. No sok gíto. No ngai khat bonai biyém né ngom luka. Ngo gígéma, no care to mana mane. Bí okkai mapé nang oin méngkana, ngom kap tinda néi, bí double ngolum company pé nang méngkana. Oka méla mane ngo gítoma, oka gogdagai. Mistém lupa kablang kablang pé mobile lupo to ngoluka sin dubar bota to lénta kamun sim na bíngai ima ima road bita danger ngolum galti kan oka ona okkai behen bulum na, Jiburi behen bulum ngolum pin mona ménpíkana, ngolum na bulum posai na ménpíkana. Mising réngam ngo sogong kubud sulu. Accha, odokké je kí nok mane, érokké anabu dé mane manam pígabo nai. So tare olop punishment aro. Ngoné kaina mo pígabo mane ngoné guruma gil borbad bito boné bulum. Appíng Mising réngam sé ngom kangkan bito na appíng ngom lulung. YouTube lo sin bingabam na dung. Dono taka ki YouTube dung, appíng kadang Mising réngam ngom kangkan bigom na kangkinda. So dia tako boroli gopé. Itu ngolung galti kan. Hoi. হিজিৰা মানুহ হিজিৰাকে বদনাম দিব ন। হয়, হয়, হয়। আমাৰ ইয়াত কমিউনিটি আছে, আমাৰ ডাঙৰ, আমাৰ গুৰু, মোতকৈ ডাঙৰ আমাৰ মা আছে। হয়। সিহঁতে জানে, মানে, কমিউনিটিৰ মাজত মানে বেয়া হ'লে বেয়া কথা ন, এইবিলাক বেয়া কথা পতা মেলা। হয়। সেইকাৰণে আমি মানে কালি সেইটো কৰিছিলোঁ, সিহঁতক বুজাইছোঁ, বহুত বুজাইছোঁ, সিহঁতে নুবুজিলে মানে। হয়। সেইখন। Accha, guruma ngo aro agom ako tadse yejoba. Mane ngo mapé mane khula khuli lubila apé na. Bojérungko Daniel Ullung bulu hijra ba hijra ngam na. Asolote okkon mane bulu? Nai, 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 okkai mana. Sé, Ananta jeniba bai bulu na jeniba. Bulu mane okkai bona hijrang mane hijrang dui quality ko dudak bona. হয়, হয়, হয়. Are bulukké, bulu sin hijrang dui quality ko dung, ngolu tu original dé bong. হয়. Bulu sin bulukké dui quality ngo original tu mane, konéng bo mérak. হয়. হয়. Asolote bulu korak kom kapuréng bulu ko ontor tu konéng. হয়, হয়, হয়. Bulu émpila ngolu community dé bulum dudak. হয়. Third gender. হয়, third gender. Ngolum dudak ekdom আমি কিন্নৰ. হয়. আমাক কয় কিন্নৰ, হয়. সিহঁতক কয় third gender। হয়। আৰু mainly মানে ngo kinnar mote sin হিজিৰাৰ লগত দুই তিনি প্ৰকাৰ ko dung na. So, এনেকুৱা থাকে। আৰু ইফালে বাইদেউজনী আছে, আপোনাৰ নামটো ক'ব? নমস্কাৰ, মোৰ নাম মুস্কান হয়। মুস্কান? জি। কালি আপুনি আছিলে? কালি নাছিলে চাগে? কালি মই নাছিলো তাত। আচ্ছা। মই ঘটনাৰ পিছত গম পালো। গম পাই পেলাই তাৰপিছত আৰু কাজল মই ডিছকাছ কৰিলো, ইহঁতে আহিল, ইয়াতে আহি পেলাই মাফ খুজিল। হয়। আৰু মানে কাজলকো বুজাইছো, যি হ'ব লগা হৈ গৈছে, এতিয়াতো ইমান মানে কম বয়সৰ দুজনী। হয়। ইহঁতৰ আগতে মানে কিবা ফোনত কথা পাতি হৈছে, কাজলে কৈছে কি, তোমালোকে ইয়াতে আহি যোৱা, কিবা হয়। প্ৰব্লেম আছে মোক কৈ দিয়া, হয়। মই যদি ইয়াৰে গুৰুমা হওঁ, হয়। ফোন কৰি পেলাই মাতিছিল, হয়। ইহঁতে হয়। ইয়াতে অহা নাই। হয়। কিবা এটা মিষ্টেক হৈ গৈছে মানে ভুলৰ কাৰণে। হয়, মানে ভুল বুজাবুজি হৈছে আৰু। ভুল বুজাবুজি হৈ গৈছে। হয়। সেইকাৰণে মই কাজলকো বুজাইছো, ইহঁতকো বুজাইছো, মানে তহঁতে মানে যদি থাক ইয়াতে, মই যদি গুৰুমা হওঁ, হয়। বুজাইছো, বুজি পেলাই মাফ কৰি দিছো, কি কৰিব আৰু। Odokké réngama, nolu édé okko ai supak kinnato, Jiburi ké agí nappang lokkí lunam agom kídar dém tu nolu tattoi bong, odokké bík édé rasmatang kídí dé okkém dagji, ba buluk jitu community tani kídí dé okkém dagji nolu appudém tattoi bong. Bhul dé Jiburi ké araru pésin, mumpé hijra ma pigéla, bina certificate ko kama pigéla, bí édémpé tuli gonam dé mane buluk community guideline dé majjau ko break nam pidak, édém pila buluk tani kídí dé sogab géla bím jata rokom pitam nam dém tu appíng kinto bong. Odokké supak bulusin ai appí dé, Jiburi mé supak khema dung kubong. Khemang gé kula odokké ai bulukké nolu tattoi bong hijra dokkésin mane, duibidh ko dudak, etang ko hoise ekebare kinnor, jitu néng émdan na bulu masudak, odokké ako hoise third gender. So, édémpé buluk lunamé. Odokké édém tu nolu kintoi, ai supak odokké Jiburi bí lusudak je, bíkké jiye nohok, মান সন্মান appíng gíkabong, jitu kamor karone bím dhorisile, jitu kamor karone bík beya bodnam eta gol. So, édé ager dém bí continue émdak. Continue géla ai ngoluk Mising réngam so pésin bí gílad kunam agom ko ludak, gílad kunam dé kapén émyémílo bí video ém bonai géla ngolu gara lo pé maligi émdak. So, édém pila appíng ai, aya bipé lagidak, jiye nohok odokké bísin, araru pé kangkindak buluk সন্থা kídí sin je araru pé sé kinnar éné kinnar mané ba hijrang éné okkoné so, agom kídí dém appíng siro aiyo pé kinnato. Jiye nohok, kapé idak gom odokké ai bík asin do íngé bík personal life or kotha, aro bík personal life do ngolu okkosin émbi gumang. Dém pila ai réngama agík motamot dém lulang, kapé ager sé aidang né aimané, odokké ngo bojék lugé mabong, sirok video sém ngo sokgolong madu bong réngama. Sa réngama, lékoda ríksulang ku.